Yo, tolong, kan. Ya. Nah, hunta wolo, Ki? Ata pas-pas ya, bo, kan, bo. Yo. Nde latipo, tensiyopo latiya, Yo, yo, ya. Yo, yo. Tensiyopo, Kai. Masa mete tulu. Oh, wo hulate to. Yo. Kain tuh, saya anu, malo siapa? Yang sabari polo, eh, Man. Yang mau matanga, mambu puti, ya. Dia paling mau butuh alih tolaku. Wade ta boo melani wole malikani poti, dia wa'u lutu delo kuli. Oh, antali kali pasti jadi pake wadi. Iya, tidak mau melani paling itu belum. Ini kira-kira ma olo banyak kilo aja, diti, Mas. Wulatipo, mo tensi li Kai botiya. Yo. Tiga tokoto se tensi latiya. Ih, 0/0. Ih, ya, boleh, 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 tapi bukti. Boleh, boleh. Bo ngolo, deh, bo ngolo. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Iya. Nde, tatonu tanggulo, wati? Tanggulo watiya biti biasa he tiyanga lo balabele ti Kai. Ti Kai. Iko panjangan liyo ju, ti Kaita Nyonyo Roberto Carlos sampe nene'o. Oh, ma ngolo umuru? Ama uwito hila watiya be, hemopempe, wate hemolipato. Lipato, ya. Monto kampung utonu meti? Kode tewe widito mota lomohile, ma mate ti Bama. Ma mate ti Bama. Ya. Molamingo, eh. Ya. Nde, ma wolo boti, keluhan boti wolo he rasawa? Keluhan wate biti, de bo malu he tolu tala teti panyaki. Pempe boti, ya, enggalo saki puru dada. Wolo, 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 wolo? Saki puru dada. Saki puru? Dada. Dada. Onte, oh, lolohupo hibeto panyaki. Iya. Boyito, eh. Boyito? Iya. Boyito apa? Wau ngodala radio. Nah. Bo pokoknya boti anu lo tahina me boti bolo men, belu olatiya. Maule. Toto marate nalo atiya. Olo ma melu imelu wali mongoliyo ju, polu mo'a'a, lipata mo'a'a. Oh, lipata nga'amila? Ya. Ma uyitolo le ma betul olatiya, betul. Jadi, Pa boti panyaki olole ti panyaki molipato? Ya, panyaki molipato. Oh. Oh, jo, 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 jo. Kok gagal panyaki to, ti? Ti wolole mati, mati betul. Woluwo, woluwo. Ma nga'amila papata le, pernah wala, betul le ma. Te boli jaja. Nga'ami papata liyolo? Ya. Yo, wolo unemi. Tapi sebelum wohiya mayi latiya wunemo, ya. Kai, sebelum wohiya latiya mayi wunemo, pomayaripo mulo-mulo, bayaripo mayi mulo-mulo. Wi, patuju li mandri? Kan haweda'a latiya, lapato wohiya mayi latiya wunemo ti Kai, ma lipata li Kai momayari. Ibo poli po patuju lo ati, ma unema li mandri watiya. Mongko tala megi lipata betu, musti ma bayariya lo ati. Oh, makan nama elama. Mabaya mena, kalau memang. Nde, nde, nde. Oh, mali itu bekas main. Patu le mali itu. Matuli mali itu mah.